Yes, thank you kwa ala twatanie ĩmwe, aendee na ũsyanya na simu ĩsu, nĩ kana wĩthĩe nĩtwatumwa naku tũendee na wetania. Asandi kwa ala twatanie vamwe nthĩnĩ wa page itũ ya Facebook ya Mbaitu FM The Radio. Ende na ũmanzana na ũla watũ atũmũkũnĩe simu thĩnyanĩ wa ũmũnthĩ kalemetanĩ ka vinya wa kũekea. Ai Masi, tũnengelele wathi wa Ataiwe by Alex Kasau. Ndugu wangu, zani tũmwĩthukĩĩsye wathi ũsu nĩ ũmwe katika, Yes, hello. Eh? Watinda ata? Natinda nesa. Ĩno nĩ Luka. Mĩtambo ya Mbaitu FM. Na nĩtawa Meshack Kalina, nĩ na Masi. Masi endaa kũkethya na yoselela vau. Watinda nesa, Luka? Ĩnatinda. Mwana, watwandĩkĩa ũtũmani kũũ? Tinda nesa, Masi. Ĩĩ, ndikwasya ĩĩ. Ĩĩ. Wĩ ũnatwandĩkĩa ũtũmani. Ĩĩ. Ĩĩ, na ũkatwĩa ve vandũ vena thĩna, na no tũsuluhishe thĩna ũsu nĩ kana wĩthĩe nĩwaendeea ĩkala nesa na your brother. Ĩĩ. Kwa ũkuvĩ mwana ũtũelesye ũndũ kwekiwe? Brother wakwa ĩĩ. O tũnekalaa nesa. Ĩĩ. O tũikunda ngoma, ũkĩnĩ nake. Ĩĩ, nakwĩthukĩĩsya nĩngwĩw'a wona tũmyaka. Ĩĩ, wesa kwĩthĩa ĩĩ. Ĩĩ. Ũkĩ ũla ngwenda nthooe, tiw'o ũkwenda. Naete ngũlũ nũndũ nĩ mũkũũ. Ĩĩ. Nake ambĩa nde nthooe, ũsu ngwenda. Ve ũla ũkwenda ũnyw'e. Ĩĩ. Ehe. Twarũkanio nĩ nake. Ĩĩ. Twarũkanio nĩ ambĩa nĩ kamantha. Aya kwĩ ata? Ambĩa nĩ kamantha. Na andatĩa. Ĩĩ. Itweethĩana. Akĩtaongethya na othi, ndatindanĩa nakwa. Naku nũkwenda ũkethya nesa ta mũsyaanĩw'e na ikuũyo ũkĩ ũngĩ. Ĩĩ. Ehe. Ĩĩ, ngwenda twĩkale ĩmwe ya nthooe mbũkĩ ũndũ wa nthooea. Ũwe wenda ĩkala e mũmile. Ĩĩ. Aki, unijazit, ati wenda mwĩkala nesa. Ĩĩ. Aũthooea ũndũ ũnaũthooea. Ĩĩ. Aya, sawa sawa. Eka tũmanzane nake. Mũkũnĩe. Kwoou wenda ũmwĩa pole, tiw'o? Nenda ũmwĩa pole, nye ndinona nake mũkũa. Na wĩmwĩa akũĩka o nesa ũndũ ũnakwĩka. Ĩĩ, na indo ya mbũkĩ. Brother wakwĩthĩa ava? Bro wakwĩthĩa ava? Embwa Malili. O, e Malili, naku wĩ va? Ĩ Kangundo. O, wĩ Kangundo. Kũmwona na weekend kana no kĩla mũthenya kana? Aiye, o esa kũka ĩ. O. Ngĩthakwĩw'a kũna na ndumwasya. O. Sawa, katũmanzie brother waku. Aya, mũmanthe. Kwatĩ o vau, Lucas. Aya, asanti. Aya. Kaina ngothe kanye nondo. No si enda ikala e mũmile. Ningĩ we ningĩtha, ona kana maisha nĩ momũ. Momũ, tatũ nĩ na brother wake. Momũ ya kauthoyo. Thĩna mwingĩ nĩ ona into kuwa no, misi okomilo. Starboy ketheka sana aitengelo sia kamutei mĩtambo ĩye sawa. Eka tũmanze brother. Etawa Albanas Kioko. Hello? Yes? Albanas. Naam. Watinda ata mwa? Nata. No ũsonge vaasa vate na wathi ngamba ũtumwa naku kidogo. Eh? No ũsonge vaasa vate na kelele tũkamba ũtumwa nĩ kidogo. Ya, sawa. Songa, songa, nĩ kana ngwĩw'e nesa. Aya. Kwĩ kyaũ, kwĩ kyaũ Malili? Ĩĩ, nĩnakwĩw'a nesa. Malili, nekwĩa kwĩ kyaũ ĩndĩ? Nĩ kũseo no ũthũkũmĩte. Yu ĩĩ, nĩ vaa Kangundo yu tũũneena. Na nĩilye nzĩ na mũtumĩa ũmwe mũsyaanĩw'e wĩtawa Mũtĩsya. Mũtĩsya? Ĩĩ, Luka. Oh, Kibe? Ĩĩ, ũsu mũsyaanĩw'e ũsu. Na yu Luka embĩa nĩmũnavĩtũkanie. Ĩĩ, ũmwe ũkũ, o kũndũ kwa kwĩtanĩthya, nũndũ we anenda, ve kĩla we wendaa anywe, naku ndwendaa kĩu atũmĩa. Ĩĩ, na kĩlingisinĩ wethĩa nũkwona nĩmwavĩtũkana, na yu we asya ekalĩte e kĩvindunĩ, na endaa ũkwĩa nĩ pole vala waũvĩtĩĩsye mwa. Ĩĩ, mwa, endaa o kũkwĩtya ũekeo nĩ kana maisha menyu mekala o kawaida, wĩthĩe wooka wĩ mũsũvĩo ũndũ wamũsũvĩaa. Ĩĩ, emisi kĩtindo kĩu mũno. Yeah. Ndili o vaa nake, mwa nũũtuma o nake akwĩtye ũekeo. Nĩtwanambwa wĩ broadcast. Eh? Ũtanambwa zino broadcast. Eka amba ũtuma o nake, nĩli o nake vaa. Ĩĩ, ndũkewe vinya ũneena nake, ningĩ mwĩsyaanĩw'e. Ĩĩ, mwatuma o nake akwĩtye ũekeo. Mwana Viviana. Mwana Viviana. Viviana. Nesa. Ũtũa ata? Nesa. Na yu ĩ, we wĩsĩla woka wamba waya mbũki ngew'a mũyo. Na wavika vandũ vangeũka. Na yu nyie ndyĩw'aa woo. Ĩla wona ũndũ wa kyaũ? Nũndũ wĩ wa kĩonzũvĩa. Yes, yeah. Ĩĩ. Nyie, by the way, noonie masharti maku maingĩ vaa. Ĩĩ. Na wasethĩa nyie, onange komiti ata ndimeki. Ĩĩ. Yeah. Na nyie ndiendaa ũmbeke. Anye. Nĩwĩsĩ ndyaweza ũkwĩa kana nĩwangoseie. Nye ninye namanyie na ũkoseie. Na last year twĩlĩte kala kĩtindonĩ nĩnakw'ĩe. Ĩĩ. Ona twaĩ come back. Ĩĩ. Ĩĩ, na vau siĩkalanga nakwĩthĩiwa vu. Ũkũ we na wambĩthĩie vau. Nĩna la mũtumĩa wambĩthĩte ĩkombe na nye naĩw'a mbani no kĩla nathi. Wesoma ndana. Ĩĩ, lakini nye nĩkalĩte athĩna mũno. Acha ũnenge. Yu na tũyĩkalaa ũndũ twekalaa ĩ. Nĩwĩsĩ wavivie. Nye ndimbaa nũndũ na mũndũ. Na ngambĩĩa kwĩtha nũndũ. Ngai ĩla ĩtunĩ we nĩwĩsĩ kana nye ndiw'ĩa. Nĩw'o. Na nĩtavasya mũndũ amina ũmbĩtĩsya mũtavasye, nĩmũtavĩasya vau kwa vau. Nĩw'o. Ĩĩ, nakwa nyie navĩtya. Na sorry ya rais kana navĩtya. Nĩnendaa maunĩ makwa na ngetya ũekeo. Na yu we wĩtiarĩ kũmbekea. Nĩ kyaũ kĩũkũthĩny'a yu? Wĩtiarĩ kũmbekea. Nĩ kana na makosa maku. Nyie ti nyie ngwona na ũvĩtĩisye ĩla naetie ngũlũ ĩ. Nũlilikene thĩna ũla nendaa ũmbũĩe mũkĩ ingĩ, naku wambĩa wakũna mesa wambĩa ndũkamantha. Nĩwĩsĩ. Ĩĩ. Okay, na okay, namwĩthĩa va, nakwĩthĩa, yeah, aya mũkwete ũtũvya, ũla lelũ waũthea naku mĩsyĩnĩ. Ĩĩ. Anoka na kamota. Ĩĩ. Ĩla twambatie, nĩwambĩie kana lelũ ũndũ ũilye, wĩna mũthanga wĩana. Ndio na niambatie kamota kau vau. Na naũnenga kamota. Na twambatane nako. Ĩĩ. So, kũyũkĩta vaa mbei. Ĩĩ. Aki wanangie masharti. Ĩĩ. Nanya new'a mbinyanĩsye ta mũndũ. Wena kũvĩthukĩĩsya. Nĩnaĩw'e kĩlũ kya ngũna na mashambiki ala wĩ namo. Na mavanga na mamino mavanga. Nĩnavanga kĩla novangia nũmalũka nathi. Ĩĩ. Albanas. Yes. Ũmanya yu o vau waũvĩtĩĩsye no vo kwendaa ũkwĩa pole. Ĩĩ mwa, o vau waũnengie masharti asu mambatĩĩte vau o mũthanganĩ. Vau nĩvo kwendaa ũkwĩtya ũekeo mwa. Nũmwekea? Nye ndambĩtĩsya, by the way. Ndiavana kana wambĩtĩsye. Na yu nũndũ weethukĩĩsye ũu nũkwĩw'a ve vandũ vena nthanga, nũkwĩtĩkĩla ũekeo wake? Yes. Mũtĩsĩ. Ndĩsombea nĩ kũekee. Kwĩamba nĩnamba ũndavya mavĩtyo maku maĩ mekũ. Yu easya ta mũndũ. Nĩngĩ ndio ũtavya mavĩtyo makwa ĩ. Mavĩtyo makwa nĩ masharti ala nakwĩkĩie nĩ ngũma naĩ nakwĩkĩie masharti. Na mbũkĩ ila wamboowe analeana kwĩa nĩenda ingĩ. Na wambĩa nũnenye 2000 wambekĩa mũvuko? Ĩne. Ĩ. Yu vau nĩ nĩw'o na thĩna ta mũndũ. Ĩ. Na tete anũnũ nditona kwa accommodate budget syaku. Nĩnaekie ũndũ naekie na nathi. Nene ĩngĩ ndũmbekea ĩndĩ. Ya. Nĩona. Nĩw'o na icio naku. Ĩĩ, mwa, Albanas. Yes. Mwa vau mo, vau waũnengete masharti asu no vo kwendaa ũmwekee. Ĩĩ, mwa o ngili isu ilĩ wakwĩtasya na mbũkĩ ĩu wakwĩa nye ndinusaa kĩ nenda o ũmbũĩe kĩ. Yu vau no vo kwĩwa ũvĩtĩĩsye na nĩ vo kwendaa ũmwekee. Masharti asu waũnengete na kuma vau mwĩkala ũndũ mwekalaa o tene ningĩ o ta brother. Ĩĩ, ena thĩna mwingĩ mũno. Easya ndeũkwata too nesa mũte kwĩkala ũndũ mwekalaa tene ta mũsyaanĩw'e. No yĩmba wĩsĩ masi. Nĩwamba oya mbũkĩ nesa, Ngai we nanywa mbũkĩ nesa. Ĩĩ, kũu wendaa o kũekewa. Albanas nĩwamũekea? Nĩona ndimba nũndũ nake. Ĩĩ, mwa, nũndũ no mũsyaanĩw'e, ningĩ ndũmũekee, na mwĩkala nesa ũndũ mwekalaa ta tene mwa. Nĩ sawa? Ĩĩ, yu tondũ wĩna mũya, mbũkĩa naeka kũwa ĩ. Ina ndambĩĩa mbũya. Ambĩĩa kũya newe. Ĩĩ, yu namba mũnenga till number. Wamba akuĩ. Ũndũ ngwĩka. Andũmĩa till number, ĩmwe mũtũmĩa 500. Aya, wĩna kalamu vau wandĩke. Ambo, ambo? Mbũkĩ. Ĩka atĩ twa. Luka. Nĩenda ũtũmĩe brother ũno waku o simũnĩ o kwake kana till? Ngũmũnenga till. Oh, no mũnenga till. Nĩ mũtũmĩa nambanĩ yake, simũnĩ yake. Aya, sawa sawa, ningĩ nĩ mũnene, nĩ no kwĩka, no mũtũmĩa, ti sawa? Ĩĩ, Luka wĩna kyaũ kya ũtũmĩa brother waku? Nĩ mũtũmĩa 500. Albanas wĩna wĩva ũtũmĩa brother waku? Wĩna kyaũ kya ũtũmĩa brother waku? Nĩ syĩndũ mbingĩ mũno sya mũvaka sya kũmũsũvĩa. Ĩĩ. Na ndimwĩa ta brother akwa. Ĩĩ. Syĩndũ isu sya ũnywa, in fact, tĩnywa tu maaũnĩ. Nĩw'o. Lakini advice. Ĩĩ. I have it for him. Mũtamũkĩe chuo kĩmwe ta mũsyaanĩsw'e. Ĩĩ, ndio mwe aĩ. Vala avĩlile makina. Ĩĩ. Asyoke ovu. Akambĩe makina make. Ĩĩ. Nanye nĩmwendeea ũseo kĩla ĩvinda. Asante mwa Albanasi. Ĩĩ, Luka ndikwasya wanĩwa? Ina nĩ wa. Anya. Anya ona kitu akembwa katika situation yako. Ĩĩ. Ndisomwathũkĩa. Aya, yu tondũ wawetwa vo wa station yĩkũĩ. Kũu kwa Mbaitu FM twĩthĩawa twĩna kalembeta kau ka kũekeana. Okay. Ĩĩ. So, ĩĩ. Kũu kwa Mbaitu FM, ũũ nĩ Masi na nĩna Kaleli wa Meshak. Nethukĩĩsye. Naonie katika Facebook. Hivi atangazi ma Mbaitu na nini mafamiwe kuya. Asu me andĩki ma maũvoo. Ĩĩ, asu mana ya andĩki ma maũvoo. Ĩĩ, ma isese ingĩ, lakini maendee kũkwata ũĩti. Masi. Ĩĩ, yu vaa ithyĩ twĩthĩawa tũishughulikia ũvoo wa kũekea. Nũ Mũtĩsya, nũ Mũtĩsya, nũ Mũtĩsya. Ũla nakũniwa mwe. Mũtĩsya, nũ Mũtĩsya. So, Albanas. Yes. Ĩĩ, bro waku nĩwe eitwĩte ekalĩte ona ĩ na yu twethĩa eka tũmanze nĩ kana wĩthĩe nĩ mwaekanĩa eyo na thĩna. Okay, ona nĩvikaa mũsyĩ ũkethĩa ona ndesĩ kana nĩvikie kĩsionĩ kyu. Ĩĩ, na nĩa. Oh, wĩ mũsyĩ? Nĩ kũũ. Oh, we Malili. Mombasa Road. Malili. Ĩĩ, kũu we tũtũmĩĩte kũu kwa Mbaitu FM, nĩtwĩthĩawa na kalembeta kau ka kũekea, nyie nĩtawa Masi ma Wia, na nĩna Meshak Kaleli. Anyway, nĩneew'a nesa, nĩneew'a mũyo nũndũ nĩwaekea brother waku. Na we ko kĩla no misi wa wĩwa, wĩwa ĩka nesa wĩyende. Yu kũmũmilĩthya kũla wĩthĩĩtwe mũmilĩthyo kwa no kũmisi kwa. Nĩwĩsĩ kũmilwa ĩ kwĩvaita, by the way. Ĩĩ. So, tĩatana, kĩla kĩ kya maana no kũekanĩa, na ũndũ mwekaa, ĩndĩ o mũyendee na kwĩka ta mabrother na atwĩa wĩ mũkũwe wake. Ĩĩ. Asante nũndũ wa ũneena naitũ. Ĩĩ, mwa, ũtinde nesa, kĩwĩoo kĩseo. Ĩĩ. Asante. Ĩĩ, na wĩthukĩĩsya Mbaitu FM? Yeah. Okay. All right. Mwe. Hii jamaa ũsu ndeona nĩw'a ta ũnũũmisiki. Aki, Lucas. Wĩsĩ ndeũneena ndeto ila aka, akalilikana ũkĩ. Inye mwa, ũsu uko comedian. Ũsu, you know, ai. Yani ndeũneena ndeto ila aka, akethĩa ndeke, ũkĩvo. Nginya atuma ngunu wa mũkũka asyona nĩ nakoloki. Ai. Ai, nĩ miss bro, akondo wambuya. Na lilikene mpaka kĩla mũthenya. Kĩla mũthenya. Kana twĩ vana, kwanza ĩĩ. Mpaka kĩlavu. Ĩĩ, mpaka kĩlavu. Mpaka kĩlavu. Mpaka kĩlavu. Wambuya ngekombe, na weka. Anga na wasia. Na mwĩa tafadhali ana ngili ile. Ĩĩ, na ngili ile sya mũvuko. Na ngili ile sya mũvuko. Na nĩ, angũtavye kaindu kava ũndũ kesa aonie mũndũ. Ati, avĩtũkanga nja. Tika mavulani. Wona waku au itote waku. Ĩĩ, waku au itote waku, ĩthĩa. Always. Wĩthĩa chongo cha mbio thiũka. Nũndũ ũkĩ wanengie bro, ũkĩ wamũnengie mashariti. Wona bro aze nanengie, na wona brother wa mũndũ ivika vandũ ambe kwa zai. Ninyo nenge mashariti. Ndwithoeae. Na no mũkali nũndũ ũsu nĩ bro wake ũla mũkũ. Tena ũla mũkũ. Ũla mũkũ. Amũro atwĩa veo vandũ, eno ũtula syĩndũ, ĩla wona vandũ vailĩ ta veka lou. Ĩĩ, aketo. Aketo Ngai. Ai. So, the beauty about onthe ala tũkwetwa ũvikia, nĩ andũ mesĩ ũla wĩtawa Ngai nũ. Ĩĩ, nĩguo. Nĩ andũ mena kĩkĩo kya Ngai. Lakini nake tio ũthengeea mesa. Ĩĩ. To mila wa nenge wezi nĩneew'a vau. Mendaa o ĩmwe. So, wako, ĩka ĩĩ nũndũ yo tiyo yathoa nĩenda syĩ kĩvathũkanyo. Ĩĩ, lakini ndakwa no kũmũtũmĩa kĩndũ. Atona kwĩtha aenda ila kali kali. Ĩĩ, ila sya mbesa mbingĩ. Kũ Lucas nũndũ nĩwatwatha kana nũkwamba ũthoya your bro. Twĩkwate already nĩwamina ũtũma. Mũkũnĩe simũ nĩ kana yu mũnene ndũĩ nĩla ya tene nĩyasyokea. Brother waku Albanas nĩwakũekea. Tayari wamba mũvanga na maana asu atano. Ĩĩ, ndũkaetha wakengania vanza. Ndũkakengane. Ĩĩ. Naku nũtonya ũmilwa kwĩtuka. Ai nake Lucas ndolo ambaita no Masi lakini sawa. Lucas, yani, ni vala wĩw'a ikishika sana. Wapi nduru? Anyway. Ikibamba sana. Thank you. Wapi nduru? Nditose, tose simu siana undu mana chuo. Maybe. Teta mbeosa, teta namba. Kwĩw'a maũvoo kwa ũkuvĩ vati alonda ndeka 13. Na kyuma kĩawa kĩkũna wela kĩvyũ. Kwou ĩndĩ mwĩthukĩĩsya tondũ no wew'a ĩndĩ, mũmilwa na mũmilĩthania. Ala ĩndĩ nĩ mabrother. Na maema nĩ iwo mili. Kabisa, imagine. Lakini mabrother otano itumika mana nĩ masyokea. Maybe ndeto ila mwĩthukĩĩsya wona yo ĩmwe kana ilĩ ningĩ kwa mabrother. So, namba ya 0700925925. Na mbelenge 0733925925. All right. Yes, wenda ũmea ata ĩndĩ. Ũthuthio waku, ũtao waku. Yes.